I lak ua Bible tang i zat khelh mahmahte lak ah khat ahihleh Matthai bung 7 tang 1 ahi a. Do not judge. Mi khat omdan diklou hiam, ahihkeileh kilawmlou taka om chiangin, kuahiam khat in a gen chiangin, mi tungah vaihawm ken, chih kampau i zat khum zel a, a diakin a hiai Bible tang zangin a, huai mi omdan genpa pen i gen khum sek ahi. Himahleh hiai Laisiangthou pen huai dan a kizang di mah hia? Ahihkeileh Pathian in amau utdan dan in omsak un, a dik leh diklou amau tungah khen kei un chi diam? Hiai theihsiam theihna dingin a, Jesu'n hiai kampau a zat lai a kuate kiang a gen a, bangziak a gen a chih pen theihsiam a ngai masa a. Hiai kampau hi a zatna mun hi Pharisee-te kiang a zat ahi a. Pharisee-te kuate ahia i chih chiangin, mahni kihoihsak, mahni kidiksak, midang hoihlouhna mu a, huai a hoihlouhnate uh mu a, mahni hoihlouhnate kimu lou, mi kidiksak leh mi kihoihsakte tung a gen ahi a. Himahleh Christian khat in a Christian pi dang khat ginna toh kituaklou a hing, ahihkeileh diklou taka hing a muh chiangin a, huai pen pon a, huai tungtawn a thuhilhna nei, ahihkeileh mohpuakna bang a la a, a khelhnate gen a, diklou taka omte pen judge a, lampi dik a pi sawm ahih chiangin, hiai pen hi Laisiangthou toh kituak a judge ahi a. Hiai hi i Laisiangthou mun dang a leng i mu a, Jakob laikhakte ah, ahihkeileh Paul laigelhte ah, Christian pi khat in Christian pi khat tung a mohpuakna i neih dan, lampam a sik khelh chiang ua, diklou taka om chiang ua, a diklouhna munte uh leh a hoihlouhna munte uh kawk a, huaite tungtawn a lampi dik a pai theihna ding ua, huai mohpuakna i neih dan thute amau leh chiang takin ana gen ua. Huaiziakin i Bible in do not judge a chih chiang a, midangte judge lou di chihna ahi kei a. Himahleh Jesu'n hiai a gen ut zawk ahihleh, Pharisaite, mahni kihoihsak, mahni kidiksakte, midangte tung a diklou taka vaihawmte, huai a vaihawm dan uh leh huai a judge dan uh a diklou pen kawk a gen ahi zaw a. Himahleh na Christian pi khat diklou taka, ahihkeileh kilawmlou taka Christian omdan a omlou chiangin a, huaite gen unlan, kawk unlan, huaite tungtawn a amah khelhna teng kiphawk a, Christian omdan a hong hing thak chiangin a khelhnate kisikna tungtawn a, huai pen hi judgement dik ahi a, huai bangziak a judge na hia, itna tungtawn a tuabang kampaute zang na hi zaw a. Hiai pen hi na hih di mah ahi a, na Christian accountability leh na Christian responsibility, na Christian dangte tung a na mohpuakna la na hi zaw chihna ahi a. Huaiziakin a, a thakin i ngaihtuah ding a, i Bible tang zatte hi i zat khelh khak tam mahmah ahihmanin a, maban a i zat khelhte i entou zel ding a, huchi kawmkawm in a hiai ngaihtuah thak mah di leh. Hiai i gen ngamlouh ziakin a, bangzah ta in a i kilip a, i society a siat lou a, ana gen ngam hileh bangzah ta in a hoih ding a?